Namonyo jatuh, idak jatuh-jatuh, angin idak ado. Kopi, apo kopi, ke panen kopi dulu. Kopi lah panen, lah masak-masak, ngambil kopi tu harus yang masak-masaknyo, jangan ngambil yang mentah. Yang cor-cor idak boleh diambil, rugi, idak bisa dijual. Apo lagi kau ko, datang terus nemu ambo terus? Lah, kau suruh ke kebun kemarin. Nagih, nagih. Kau nak nunggu duren, duren ambo lah cuma iko lah jatuhnyo, idak ado buah. Datang terus. Kemarin ambo ke sawah kau datang, nagih utang lagi. Siko nagih utang lagi. Lah, kau ngecek hari Senin. Lah, Senin lah ambo kecek ke kau. Iyo, kau suruh ke kebun hari Senin, kecek kau. Kalau cak itu, ganti ajo hari dah. Hari Kamis ajo. Lah, ambo lah sampai siko, bela kopi jadi. Oh, jangan hari Senin ko. Ambo baru petik ko kopi, ha. Kalau hari Kamis ambo petik lagi. Ambil kulit manis ambo ajo, hari Kamis ajo lah. Jangan. Ganti terus hari kau, ah. Ya, sama. Namonyo jugo ado hari. Hari Kamis, hari Senin ado alo. Jangan Senin lah, Senin tu ambo tu masih ko panen. Lah, kau ngecek kopi, madan hasil kopi kau banyak, kau duren kau bae. Jangan duren-duren ko lah, ambo nak bikin tempoyak. Janganlah Senin, weh. Lah, kapan kau ngasih utang kau? Ambo lah, kopi ambo masih cor, idak bisa dijual. Lah, iko merah ko. Lah, ambo pilih satu-satu buahnyo. Jadi lah, iko bae. Oh, jangan kini lah. Yo, besok ajo kau, Kamis ajo kau ketemu ambo lagi. Senin terus kau. Ambo ke sawah, kau suruh ke kebun. Kini idak lagi. Ha, kini ganti hari Kamis. Ha, baliklah kau, balik dulu. Mano, hari kau kebanyaknyo? Lah, hari dalam sebulan, seminggu tu lah, ado Senin sampai Minggu, Minggu ketemu lagi Senin. Ha, dalam Minggu Senin tu ado Kamis. Ha, Kamis ko belum ambo kecek ke kau, kemarin kan Senin. Ya, kau ngecek nak dibayar di kebun, kau ngecek. Iyo, tapi jangan hari Senin. Senin tu ambo lah baru dapat cak iko nah, kopi ambo banyak cor. Belum bisa dijual. Sekaleng tu dak bisa dijual, nyo cor galo. Nah, ambo ambil ko satu, ambil satu pohon satu. Iko lah duren tu, bayarkan ajo hari Senin iko lah. Woi, jangan. Woi, jangan, itu mahal. Duren telung namonyo. Lah, berapo kau jual iko? Iko bisa kredit iko. Iko bisa kau bayar berapo cicilan bisa. Berapo kali kau ndak iko, ha? Berapo kali kau ndak bayar bisa. Berapo DP-nyo ko? Idak usah pakai DP kalau duren ko, kau pakai DP-DP lagi. Kau bawalah balik itu, tapi nunggu ambo Kamis lagi, ya. Utang kau cak mano? Lah, kan ambo kecek, jangan Senin, Kamis. Iko? Oh, itu ambil lah. Itu kau cicil ambo. Cicil terserah kau, yang penting kau bayar ko ke ambo, ya. Bawa baliklah situ. Curiga ambo lah, masak ko idak? Masak ambo tu tadi lah. Iko tapuknyo masih baru. Lah, namonyo jugo duren jatuh baru. Kau tengok tapuknyo. Ya sudah, ndak usah kau mikirkan tapuk kalau duren elok, ah. Ha. Ini dak ado harum-harumnyo dah. Baliklah kau, balik lah. Kalau Kamis, kau temukan ambo lagi. Ha, serah kau nak ketemu ambo di sawah, nak ketemu kau di kebun kini ko. Ha, serah. Baliklah kau dulu, ya. Ambo nak cari ko. Kamis ambo iko cicil ko. Yo, ha, kau harus cicil iko. Apo? Ha, serah ambo kelak. Ambo kecek, yo. Baliklah situ. Kau bayar utang dulu. Ya, besok Kamis. Iko cicilnyo. Ha, cicil serah kau. Ha, bawalah itu balik, yo. Ha, iyo. Baliklah situ, baliklah kau. Nyo bodoh sekali nyo. Itu duren kan ambo ambil di atas pohonnyo tadi. Uh, gumbang duren. Nyo nak nagih ambo Kamis. Uh, enak ajo, ambil balik ambo. Akhirnyo aku panen juga, kopi panen, ntar lagi padi panen, kulit manis lah panen pulo. Jadi beli kulkas besok ko lah. La ilaha illallah, apo pulo inilah. Ndak aku ngujal, biaya ngujal lah mahal kini nah. Ah, enak ko. Itu, nutuk dewek. Beras ado. Wai, ya Allah, itu hari tidak terus. Assalamualaikum warahmatullah. Kau ko datang terus, nemu ambo terus kau ko. Lah, namonyo di kebun. Lah situ, jangan situ, situ ajo. Malas ambo. Situ ajo. Situ ajo. Oi, durian kau idak pakai masak, macam mano ko? Duren mano lagi itu? Kapan kau duren itu? Ya Allah, ya Tuhanku. Kau tu duren kau lah diperam, taruh di dalam itu apa, dicampurkan tanah tu, bakarkan dulu, kasih daun pisang. Kau taruh dalam tanah tu, matang aja besok. Lah sudah, lah seminggu, masa idak masak, kau cium. Aduh. Bau. Ha. Kau tempel hidung. Idak, kau tempel lagi. Ha, bawa lagi kau, weh. Ngapo kau temu ambo terus lah? Sawah temu, siko temu lagi. Kemarin kau ambo kecek dalam segala. Lah, iko lah Kamis ko, mano utang kau? Apo? Hari Kamis ko? Yo. Masuk hari Kamis. Ya udah, kau baliklah situ. Besok ketemu ambo lagi hari Selasa. Bawalah duren tu. Bawalah duren tu balik. Tidak, ndak bawa, tahu. Woi, bawalah kau dulu. Besok kau ke hari Selasa, ketemu ambo. Kau ambil kulit manis ambo situ, ya. Mano kebun? Ado situ. Baliklah kau dulu. Kau lah, itu dulu. Ah, bawalah kau dulu, bawalah dulu. Kau masaknya besok. Baliklah situ. Nagih utang terus. Utang ada 100.000. Nagih tiap hari, tiap malam. Apa maksudnya itu? Besok ambo suruh nyo kulit manis, kulit manis ambo masih banyak. Suruh nyo ambil kulit manis tu. Ambilnyo dua sekelas tu, ambil.